Ku madeak ne, keme yo ba penjual jasa. Amen penjual jasa barak uku yo coa nam semrai go ngen jasa A ngen jasa B, coa nam semrai. Kreativitas beda, tenago beda, karyawan beda, kreatif otok yo ba beda, do o do laang. Do o jaso yo ba coa te nam semrai-semrai arap mini-mini we. Amen uku memang ku laang jemoa, karno jano sesuai permintaan. Amen lok go 30 ribau, nam ku melei udi. Tapi o ba, be bi sudo temelei go 30 ribau, be komplain. Getai coa gen dio, getai coa gen dio, halo si lok keten go 5 juta o. Tapi si bayar 30 ribau, coa nam, mako ne o na harus namen. Lok 3 juta di, lok 2 juta di, lok kedau. Gak ku emang ku laang jemoa soal ne jano persiapan ne yo ne dau, pengorbanan ne dau. Misal uku kujen, amen ku demem api mubet. Uku keno panes, amen ulau ku pening api mubet. Kakak caci o ba, mako ne laang. Ai, coa ku lok kerjo bakti ya. Uku yo ba usaho, muko usaho salon yo lok bener-bener ku lok caci, coa ku membohongi diriku. Coa gen kata-kata amen udi meraso lok mlon uku yo maju. Seharusne support, bayar kedau kedo. Amen sai gak ku laang jibeak makei, nakei do luyen. Nam kan? Au ku memang laang, coa ku nam semrai lok lemo muak, coa nam. Soalne jano, au sesuai keadaan, tapi amen lok memang go lok muak, nam ku menea, tapi ba komplain be, bi hari H be, lok dio, lok dio, lok dio. Coa gen gedo be, si coa si tinget da. Perjanjian go ne pertamo coa si tinget de gai. Pertamo si mok pakek no go 50 ribau, be si lok keten go 5 juta o. Coa nam, be selain te kemliak do bayar 5 juta o, semrai ge 30 ribau. Coa nam, harus memaklumi jasa yo ba, masalah jasa yo, do o do laang ne. Coa si masalah materi bahan ne, coa, amen masalah bahan materi ne memang muak. Nam uku asesi. Tapi amen jaso suka-suka te lok jemoa, masa gi laang jibeak makei, gampang kan? Tak usah boga gunga, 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 gunga. Iya. Pe ba kelok tun jemoa jasa, masa gi laang jibeak makei gak ku, nakei do muak. O, gampang idup yo, say. Ya, tinggal pilihan.